An·ching ama dal·de. Chiring ga·su, an·ching auna am·engaba. Bisonde Rongdingka wari janggipa rongsa chade, da·oba Rongdingka wari je ijaro. Mo. Arat pura. Ligimna da·si pringo. Temperature ya kon, angni bijak, bijak harus tenna bijak motingo nikenga. Sede ya songonen ya Rongdingka wari donggipa songonen sade. Da·oba sade Rongdingka warirangkode auna basja ya na basja. A·ding chua donga ro. A·ding chua ro unan rina ara da sade. Da·oba sade plan kosa ya rakai ro. Auna ba ga·su bata chan. Langsung inya ba. A few moments later.